Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программан тусхаҗанавидн. Студьд Түглҗәхнә Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Дәкәд нег туризмин маршрут таңһчд немгдв. Лаганьд така сарин 30-ла Бадм цецгин фестиваль эклхмн. Эн регионмудын дунд ик өргн Бадм цецгин фестиваль. Урмдын хаалһар керг-үүлдвр мана таңһчиг, Волгоградск болн Әәдрхнә областьмудыг негдүлҗәнә. Фестивалин өдр болһн онц. Байрин гиичнриг шар шаҗна мөргүл, авъясмуд, хальмг улсин болн Бадм цецгәс кесн хот, унд, мөрд болн темәс, этно-рейв-шоу болн нань чигн кесг соньн тоот күләҗәнә. Нәәҗнр, мана Хальмг Таңһч өврмҗтә болн олн зүсн соньн тоотарн байн. Энүг Бадм цецг байрт ирҗ медҗ чадҗанат гисн үрвр Хальмгин Толһач Бату Хасиков кев. Хальмг Таңһчд селәнә эдлврт бәәх һазриг барт авх көдлмш эклв. Региона Толһачин даалһврар шишлң көдлмшин баг Яшкульд одҗ, таңһчин һазрин көрңгиг коррупцин халхар эдлх арһс шинҗлв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Селәнә эдл-ахуна һазриг барт авлһна көдлмш урднь чигн кегдҗ йовсмн. Болв өдгә цагт эн төриг өргнәр шинҗлх кергтә гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков келв. Яшкулин района ул деер гектар болһниг системн кевәр шинҗлхмн. Фермермүдт грантмуд болн субсидь илгәхләрн болн муниципальн һазрин көрңгиг хувалхларн коррупц сөрлһнә мана һол күцл болҗана. Көдлмш әмтнд болн арһлачнрт сән чинртә, ил туста болх гиҗ Бату Хасиков темдглв. Энүнә төлә шишлң комисс бүрдәгдв. Энүнд алвна, полицин, министерствин, антимонопольн, кадастров болн агрохимическ церглтин элчнр орв. Комиссиг региона толһачин үлмәд тогтдг коррупц сөрлһнә заллтын һардач Санал Каджаев һардв. Селәнә эдлврт бәәх һазриг барт авлһна көдлмшиг Яшкулин районас эклв. Эрдмчнрин келсәр, эн өргн зураһар эдлврт бәәх эс гиҗ зөв угаһар эдлҗәх селәнә һазриг олҗ, һазр эдлҗәх реестр шинрүлгдхмн. Эн шалһлһна көдлмшин аш АПК-н заллтын цутхлң системин ул тогталһн. Селәнә эдл-ахуна отраслин цифровизац, энүг җирһлд тохрулһна көдлмш Петербургск нарт-делкән экономикин форумин йовудт авгдсмн. Селәнә эдл-ахуна һазриг барт авлһна көдлмшин йовудт онц оньг көдәрҗәх болн хагсҗах һазрт тусхагдҗана. Яшкулин район таңһчин түрүн һазриг барт авсн района тоод орв. Каджаевин келсәр, иим керг региона талдан райодас бас давулгдхмн. Аҗин Светлана, Хөөчин Җирһл, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Регионд ковид-19 гемин иммунитет йир баһ. 10 процент тогтаҗана. Иим кевәр олна иммунитет баһрсна учрнь әмтн шинәс болн давтад вакцин келһүлх адҗахш гиҗ региона эрүл-менд харлһна министерств зарлҗана. Өдр болһн дундлад 20 инфекцәр гемнҗәх шинҗлтиг лаборатори батлна. Бәәрн әмтиг дәкәд нег тәрн келһүлтн эс гиҗ гемнх улсин тоод бәәнәт. Удл уга эпидемиологин туст амр биш бәәдл тогтхмн. Нег кемд ковид-19, грипп, ОРВИ болн нань чигн хальдг гем эклх цаг өөрдҗ йовна. Бийән болн өөрхн әмтиг шин эпидемиологин кемд белдхин төлә ода коронавирусас, һаха сарла гриппас тәрн келһүлх кергтә гиҗ эмчнр саглҗана. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин болн Әрәсән номин академин Поволжск номин шинҗллтин производствин болн махн-үстә эдл-уушин институтин ул деер эврә зоотехни, хот өглһн, хот белдлһнә технолог болн махна эдл-ууш белдлһн эрдмәр диссертационн совет бүрдәгдв. Харм төрхд, иим советмүдин то җил ирвәс баһрад йовна гиҗ ректор Бадм Салаев темдглв. Үлгүрлхд, 2013-гч җил эднә то 3300 бәәсн болхла, ода 2100 үлдв. Юн учрар то баһрв гихлә, эднә шинәс тоод эс орсн чадсн йовдл болв. Тиигәд таңһчин ик сурһулин ул деер иим совет секгдсн йир сән чинртә керг гиҗ темдглв. Күн болх баһасн, күлг болх унасн гисн үлгүрлә ирлцүлҗ, ямаран болвчн керг-үүлдвр, тедү дүңгә университет болн, таңһч болн, Хальмг Таңһч болн, талдан болвчн, ну, орн-нутг болвчн, номта әмтәрн кезә чигн делгрдг болҗана, номта әмтәрн цааран делгрдг болҗана. Тиигхлә эн халхд ода мана Хальмг университетин талмг деер эн диссертационный совет мана эдл-ахун халхар төгсгдсн. Энтн бас нег ик гидг ончта, иртмчтә, мана тууҗд орх йовдл болҗана. Юңгад гихлә мана Хальмг Таңһчд медәтә, тоомсрта әмтн олн, тедү дүңгә эн селәнә эдл-ахуг цааранднь делгрүлх номтнрин то ик болад бәәхлә, энтн бас нег ачта, ончта йовдл болҗана. Тегәд мана министерство, номин болн ик сурһулин министерство онц шиидвр авгдсн бәәнә. Эн шиидврин халхар болхла, ирлцүлҗ мадн мана Хальмг университет, тедү дүңгә Поволжский институт Российской академии наук негдүләд, ниицән нег совет маднд ода төгсн тиим шиидвр авгдсн бәәнә. Энтн бас байрта йовдл күн болһнд. Цуг мана университетд, тедү дүңгә мана Хальмг Таңһчд бас нег ончта йовдл болҗана. Эн ончта йовдлла ирлцүлҗ цуг мана Хальмг Таңһчин олн әмтиг бас эврәннь халун седкләсн йөрәхәр седләв. Отрасльд номин көдләчнр белдх һол күцл диссертационн совет күцәхмн. Энүнә нилчәр таңһчд агропромышленн комплекс делгрүлх номин кандидатнрин, доктормудын то өсх гиҗ күләгдҗәнә. Ода эн керг-үүлдвриг цааранднь давулхла, номин халхар кегдҗәх керг-үүлдврин номин халх болҗана. Зуг эн халхд мана правительство, Хальмг Таңһчин мана правительство, тедү дүңгә мана Хальмг Таңһчин һардач Бату Сергеевич Хасиков эн керг-үүлдвриг күцәлһнд дөң болад, кеһәд, дәкәд ни-негн бәәхлә, тиигхлә ямаран болвчн керг-үүлдвр күцәгднә гиҗ генә. Тиигхлә өмнән тәвсн зураг шулуһар күцәхин төләд эврәннь үгән батлад авчкад, кергән батлцхла, ямаран болвчн керг-үүлдвр күцәгддг болҗана. Тегәд эн кесн күцлнь юунд гихлә, нег-негнәннь үгд багтад, нег-негнәннь зура өмнән тәвәд, эн зураг мана номтнр болв чигн, тедү дүңгә Хальмг Таңһчин һардач Бату Сергеевич, Хальмг Таңһчин правительство негдүләд, мөңгнә тетклһәр дөң болад, бүлән үгәрн бас селвг өгәд күцәһәд, кесн учрнь болхла, энтн болхла мана Хальмг Таңһчин негдсн күчн биш, энтн мана Хальмг университетин күчн биш, энтн мана Хальмг Таңһчин күчн гихлә мелчк болх. Хотл балһсна администрацин толһач Шафран Тепшинов Элст балһснд бәәх КФХ-д одв. Һардач Дмитрий Лиджиев предприять харһдг төрмүдин, күцәмҗин тускар келҗ, теңгрин бәәдл ямаран болв чигн КФХ-н көдлмш му биш кевәр давҗахин тускар келв. Удл уга буудя хурагдхмн. Харһлтын ашар балһснд бәәх селәнә эдл-уш һарһдг арһлачнрла дару-дарунь харһҗ, боссн һол төрмүдиг хаһлх аш батлгдв. Хальмг Таңһчин нейрохирургуд хойр онц өөдән технологин мелчлһ нурһнд кев. Кесг частан торакальн болн судцна хирургудын дөңгәр операц келһүлсн улст хөөннь сольгдшго титанас кесн имплант тәвгдв. Урднь иим операц мана эмчнр хатяр кедг бәәсмн. Болв ода Хальмг Таңһчин әмтн регионас һарч йовл уга ОМС-ин полисар иим дөң авч чадҗана гиҗ Жемчуевин нертә таңһчин больницин ах эмч Александр Калаев келв. Таңһчин прокуратур бүрдәд 100 җил болсн өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүдин йовудт Пальмовин нертә келн улсин музейд Хальмгин прокурорин музейин экспозиц үзҗ болхмн. Музей 2012-гч җилин хулһн сарла таңһчин бүртклһнә ведомств бүрдәд 90 җил болсн өөнд нерәдҗ секгдсмн. Һәәхүлд таңһчин прокурормудын зургуд, Хальмгин түрүн прокурормудын удостовереньмуд, олн зүсн ачлврмудын, медальмудын, темдгүдин, архивин документсин хураңһу, Алдр Төрскән харсгч дәәнә цагт прокурорин кеҗәсн көдлмшин, олн дунд зәңг тарсн уголовн кергүд сүүдр үзҗ болҗана. Хальмгин радио-телеүзүлврин цутхлң така сарин 20-нла 10 час 43 минутла әмтиг бачм төрәр зәңглһнә системин комплексн бүртклһ күцәхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.